ኦሪት ዘፀአት ምዕራፍ 6። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ ናሁ ትሬኢ ዘእገብሮ ለፈርዖን እስመ በእድ ጽንዕት ይፌንዎሙ ወበመዝራዕት ልዕልት ያወፅኦሙ እምድሩ። ወተናገሮ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ አነ ውእቱ እግዚአብሔር ዘአስተርአይኩ ለአብርሃም ወለይስሐቅ ወለያዕቆብ እስመ አምላኮሙ አነ ወስምየ ውእቱ አይዳዕክዎሙ። ወአቀምኩ መሐላየ ኀቤሆሙ ከመ አሀቦሙ ምድረ ከነአን ምድር ዘየኀድሩ ውስቴታ። ወአነ ሰማዕኩ ገዓሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ዘይሣቅይዎሙ ግብፅ ወተዘከርኩ መሐላየ። አፍጥን ወበሎሙ ለደቂቀ እስራኤል አነ ውእቱ እግዚእ እግዚአብሔር ወአወፅአክሙ እምኃይሎሙ ለግብፅ ወእምቅኔቶሙ ወአድኅነክሙ ወእቤዝወክሙ በመዝራዕትየ ልዑል ወበኵነኔ ዐቢይ። ወእነሥአክሙ ሊተ ወእከውነክሙ አምላከ ወተአምሩ እንከ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክክሙ ዘአውፃእኩክሙ እምድረ ግብፅ ወእምኃይሎሙ ለግብፅ። ወእወስደክሙ ውስተ ምድር ዘሰፋሕኩ እዴየ ከመ አሀቦሙ ለአብርሃም ወለይስሐቅ ወለያዕቆብ ወእሁበክሙ ለክሙ ለርስት አነ እግዚእ እግዚአብሔር። ወነገሮሙ ሙሴ ከመዝ ለደቂቀ እስራኤል ወኢሰምዕዎ ለሙሴ እምዕንብዝና ነፍሶሙ ወእምዕጸበ ገዓሮሙ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ ባእ ወንግሮ ለፈርዖን ንጉሠ ግብፅ ከመ ይፈንዎሙ ለደቂቀ እስራኤል እምድሩ። ወተናገረ ሙሴ ወይቤ ቅድመ እግዚአብሔር ናሁ ደቂቀ እስራኤል ዘኢሰምዑኒ እፎ ፈርዖን ይሰምዓኒ ወአነ በሃም። ወይቤሎሙ እግዚአብሔር ለሙሴ ወለአሮን ወአዘዞሙ ይበልዎ ለፈርዖን ንጉሠ ግብፅ ያውፅኦሙ ለደቂቀ እስራኤል እምድረ ግብፅ። ወእሉ እሙንቱ መላእክት በበቤተ አበዊሆሙ ለደቂቀ እስራኤል ደቂቀ ሮቤል በኵሩ ለእስራኤል ሄኖኅ ወፍሉስ ወአስሮን ወከርሜ ዝውእቱ ትውልዱ ለሮቤል። ወደቂቀ ስምዖን ዩምኤል ወያሚን ወአኡድ ወያኩን ወሱሃር ወሳኡል ዘእምነ ፋኒኢስ ዝውእቱ ትውልዱ ለስምዖን። ወዝውእቱ አስማቲሆሙ ለደቂቀ ሌዊ በበዘመዶሙ ጌድሶን ወቀዓት ወሜራሪ። ወዓመተ ሕይወቱ ለሌዊ 137። ወእሉ እሙንቱ ደቂቀ ጌድሶን ሎቤኒ ወሰሚ በቤተ አቡሆሙ። ወደቂቀ ቀዓት እንበረ ወይስዓር ወኬብሮን ወአዝያል። ወዓመተ ሕይወቱ ለቀዓት 133። ወደቂቀ ሜራሪ ሙሁሊ ወሃሙሲ። እሉ እሙንቱ ትውልደ ቤተ ሌዊ በበዘመዶሙ። ወነሥአ ሎቱ እንበረ ብእሲተ እንተ ስማ ዮካብድ ወለተ እኁሁ ለአቡሁ ወወለደቶሙ ሎቱ ለአሮን ወለሙሴ ወለማርያ እኅቶሙ። ወዓመተ ሕይወቱ ለእንበረ 137። ወደቂቀ ይስዓር ቆሬ ወናፌግ ወዝኮር። ወደቂቀ ዖዝያን ሚሳኤል ወኤልሳፊን ወሶትሪ። ወነሥአ ሎቱ አሮን ብእሲተ እንተ ስማ ኤልሳቤጥ ወለተ አሚናዳብ እኅቱ ለነአሶን። ወወለደቶሙ ሎቱ ለናዳብ ወለአብዩድ ወለአልዓዛር ወለኢታምር። ወደቂቀ ቆሬ አሴር ወሕልቃና ወአብያሴፍ ዝውእቱ ትውልዱ ለቆሬ። ወአልዓዛር ወልደ አሮን ነሥአ ሎቱ ብእሲተ እምአዋልደ ፉጢ። ወወለደቶ ሎቱ ለፊንሐስ። ወእሉ ቀዳሚያተ ትውልዶሙ ለሌዋውያን በበነገዶሙ። ወእሉ እሙንቱ አሮን ወሙሴ እለ ይቤሎሙ እግዚአብሔር ያውፅእዎሙ ለደቂቀ እስራኤል እምድረ ግብፅ ምስለ ኃይሎሙ። እሉ እሙንቱ እለ ተባሀልዎ ለፈርዖን ንጉሠ ግብፅ ከመ ይፈንዎሙ ለደቂቀ እስራኤል እምድረ ግብፅ። ሙሴ ወአሮን እሙንቱ በዕለት ዘተናገሮ እግዚአብሔር ለሙሴ በምድረ ግብፅ። ወተናገሮ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ አነ ውእቱ እግዚአብሔር ንግሮ ለፈርዖን ንጉሠ ግብፅ ኵሎ ዘአነ እቤለከ። ወይቤሎ ሙሴ ለእግዚአብሔር ናሁ ጸያፍ አነ እፎ ይሰምዓኒ ፈርዖን።